السلام علیکم، توجیل چاروکاں، واجہ ما ہنو نتیا گلی کراس ءَ اوشتاتگ ایں کہ ما پنچ روچ ءَ یک ورکشاپے ءَ روگ ءَ ایں چانگلہ گلی اسلام آباد ءَ کہ آ انڈیویجول این جی اوز ءِ نیمگ ءَ مارا دیگ بوتا۔ نی ما وتی چاروکاں شمارا پیش دارگ لوٹیں، اے اسلام آباد ءِ مین ہائی وے ایں، اے گاڑیاں ادا روگ ءَ انت۔ اے جاگہ ءِ نام ایں چانگلہ گلی۔ چانگلہ گلی ءَ ما اوشتاتگ ایں۔ ادا سیاح اور مسافر وڑ وڑیں کایگ ءَ انت۔ اے یک ہوٹلے، اے دیما ما شمارا پیش داریں ہائی وے کراسے۔ اچھا، گلیں چاروکاں شما بچارے، اے چانگلہ گلی ایں اسلام آباد ءِ۔ اے چوں اللہ ءِ قدرتاں ادا چو درچک جوڑ بوتگاں۔ ما ادن برزگا اوشتاتگ ایں اور آ دیما بچارے، اے درچک ظاہر ایں۔ قدرت ءِ کرم، ادا لیول زمین نیست ایں۔ اے گونڈیں گونڈیں ڈوپگ و کنڈگانی سرا شاں وتی لوگ و جاگہ جوڑ کتگ انت و سیاح ءِ نام ءَ ادا سالانہ چنچو زر کمائیناں۔ نی ما شمارا پیش دارگ لوٹیں، اے یک روڈے، اے روڈ ءَ بچار چوں جہلا پدا روگ ءَ ایں۔ پدا برزا رو، جہلا رو، ما بچاریں یک دکانے دیسی چکن کڑائی ادا رسیت۔ اور ادا مہنگائی سک باز ایں۔ اگر ما بچاریں ملک ءِ ایدگہ جاگہ، اودا انچو مہنگائی نیست اور ادا سک باز ایں۔ نوں ما شمارا کمو دیمترا بریں۔ اچھا، اے ملکی ککڑ، ما اشانا گوشیں کروساں یا نکینکاں، اے ملکی ککڑاں۔ ادا پدا ما چو کمو جہلا برویں۔ ادا بچاریں روڈا گاڑی کجام اسٹائل ءَ پیداک ایں۔ اے دوئیں مرداں پاداناں انچو دم بردگاں، شنی چہرہ زانگ بی۔ گلیں چاروکاں، شما اے دنزا گندگا ئے، اے دنز نہ ایں بلکہ نہ، اے یک قسمے جمبرے، ادا وقتاً فوقتاً بے ٹیما ہور بیتیں۔ نوں منی ہمراہداری کنگا ایں توجیل سنگت نثار ابراہیم نیمگا۔ ما کیمرہ نثار نیمگا بریں، نثار ءَ جست کنیں کستیں آ لتے سوال ءَ جست کنیں۔ جی نثار، تو مارا چانگلہ گلی ءِ وتی ہمے ٹریننگ ءِ بابت ءَ بگوش۔ ما چانگلہ گلی اتکگیں، پنچ روچ ءِ مئے ٹریننگ، مارا این جی اوز ءَ داتا، الحمدللہ مرچی سیمی روچے۔ صبح سر مئے ورکشاپ بی و بیگاہ ما پارکیں، بر یکا پک رمش سیل کنیں، بر یکا پر رمش سیل کنیں۔ مرچی من تو اتکگیں اے مین ہائی وے اسلام آباد ٹو شانگلہ، اے کپا روتیں، ہمان گوں نتیا گلی ءَ روتیں۔ و ماشاءاللہ چو رش ایں، سجیں گاڑی ہم لوڑ ہم مردم پیداک ایں، ادا سک، و دومی چی کہ موسم سک وش ایں، گرم نہ ایں۔ نثار، ای لیول زمین نیستی، گونڈیں گونڈیں کنڈگ و ڈوپگانی سرا ادا آبادی کنگا ایں، ای چون شنی گزارہ بیتے؟ ایشی گپ ما وت زی یکی دیتگا و جست کتگا ہمے بارا، ایشی یک ما وت سیل اتکگاں، بلے ایشی ما وت پریشان ہمے بارا کہ ادا لیول زمین نیستی، ادا آبادی چی کنگا، ادا مردم ورن چی، چی کاربار کنگا، تنی کتا مارا اے وڑیں مردم نرستا، ما انچی مردم علاقہ بی، ہما یا جست کنیں کہ لیول والا زمین جند نی۔ شما کاربار چی کنگا، شما کاربار چی، ادا کل درچکا چہ بعد ہچ نیستی۔ اچھا نثار، دگہ جستے ایشی، ادا مہنگائی بابت ءَ ملک ءِ آدگہ جاگہاں چی تو مہنگائی بابت ءَ چی گوشے؟ تو ادا چیز زرتا؟ یار من چیز نہ زرتا، من جست کتگا، بلے مہنگائی سک گران ایں، پرچا کہ آ گوشگا کہ مئے ہر چیزی کٹی تے اسلام آباد ءَ۔ یک ایشی کہ انو پہ جولائی سک رش ایں، ٹورسٹ پیداک ایں، ہر چیز قیمت گران کتا۔ اے تو پیش دار ایشا وین پیداک ایں، دچا وینا درست لوڑ ایں۔ درست لوڑ ایں پیداک ایں، ادا جاگہ نیستی، ہوٹلاں جاگہ نیستی۔ ہمے واسطہ ہرچی گران ایں۔ جی، اے چانگلہ گلی ایں، نثار تو مارا انچو پسارینتا گوں وتی ٹریننگ ءَ۔ تو پنچ روچ ادا مارا آورتا گوں، ادا بغیر موسم وشی ءَ دگہ ہچ چیز دستیاب نہ ایں، نہ ادا مارکیٹے است، نہ ادا بازارے است۔ ادا صرف پر صرف یک چیزے است، آ مہنگائی ایں۔ وہی سیاحاں کہ ادا رش کتا، مئے وہ سمجھ کار نہ کن کہ اے چیا ادا انچو کائیگا ہاں۔ ملک ءِ دگہ جاگہ شریں ثقافتی جاگہ ہستیں، اودا پرچا نہ رواں؟ جی، منت واراں۔